Lŭm kkuh kơ jih jang găp djuê ênuê êpul, anak ƀuôn sang Êđê Ga drei. Hruê anei, kai lŏ, mă bruă đru mbĭt phung Thái. Đru mbĭt ti ñu anei kre. Kơ mâo braih huă, đa kơ mâo anei dih kơ brei. Ñu mâo yua drei mang ôh, dih mnuih Thái, mnuih Siăm. Dôk kai lŏ, dôk điêt, dôk dih leh, leh kai dih. Leh jih leh plia lăng dih. Trăng kơ găt kĭn thâo tač lŏ anăn lah. Răk kŏk tŭng prŏng glông anăn klei jĕ. Kâo mtrang jĕ video anăn. Mơh. Đĭ êdeh kai, êdeh kai arăng kơ juă mơh snăn. Ya ƀuh mă ai knuê leh ƀuh ya. Ñu mâo mtiŏ sĕ rơkreh mtiŏ ôh. Đầu, dŏ êdeh dŏ em mai 90 đưm anăn, đầu êdeh anei. Kŏ êdeh giàn ñu dôk mơ̆ng duah blei, giàn Trung Quốc ôh, giàn êdeh. Dŏ kơ juă anei msĕ mơh. Juă wir, wir, wir leh em lah. Srai ya mơh. Lŏ tiếp tục la čar Siăm anei. Video mtrang anei pioh hdơr dlăng rup êjai dôk la čar Siăm, čar Thái Lan anăn. Kơ tluôn dih sang arăng dih lăng ƀô̆ rơbư̆ ai. Rơpia anei. Khu mua bán anei, mua bán sang anei. Tŭng tui. Đang taih bai Thái anei la anei. Boh đung. Ar čbơ̆ng ôh boh đung. Pĕ. Prai mơh pô kâo. Čĭm čap prăp ñên mơh, krĕč krao nao hriê lăng anei mơh. Krĕč tăng, krĕč krao nao hriê mơh čĭm ai. Snăn anei kâo lŏ mtrang. Amiêt dôk kuă, dôk djă êdeh kai dih. Dôk kai. Đĭ dơ̆ng huang mduôn leh ñu lah. Nguôt mơh ñu. 60 thŭn leh ñu, dôk kjăp mră djă êdeh kai. 65, 67 brô anăn ñu. Êđê rei đa, Êđê Ga ƀuôn sang rei knar anei lah mă bruă. Lŏ đei lŏ, lŏ duah djă êdeh kai ôh, rơdê ăt djă êdeh kai mơh lăn. Tuan kontra. Mâo mơh dŏ Thái đa phung gơ̆ êdeh kai mrâo Siăm anei, jing sĕ anei, êdeh anei arăng yua hŏng thŭn leh êdeh anei. Dŭm pluh thŭn ôh êdeh anei. Arăng ăt dôk yua truh 20 thŭn leh êdeh anei. Ih tĭng leh đầu em mai 90 dih, dơ̆ng mơ̆ng năm 1990, 92, 93 ra. Ti arăng sản xuất dơ̆ng mơ̆ng Trung Quốc sản xuất kơ Việt Nam rei lŏ. Kŏ êdeh Trung Quốc mơh ñu blei ƀiădah kŏ êdeh Siăm dŏ đầu 90 dih. Snăn kơ êdeh kai kơ anei kâo ka lŏ sum trang ôh. Ñu ar mă êdeh prŏng ñu kai ôh, čang kai êdeh anei. Khĕ khĕ ñu mkra. Jing anei wĕ mlan 1 anei đáng lẽ ñu ngă dơ̆ng mơ̆ng mlan gi ñu srai mdiê, đáng lẽ arăng ngă dơ̆ng mơ̆ng mlan 12 dih. Tơ sĕ la ƀuôn la krĭng, ƀuôn sang anôk krĭng kâo dih đa kreh mjing kreh ngă la dap ngư rei wĕ. Mlan 11 drei trŭn leh ngă lŏ leh, mlan 12, ƀơ mdiê êăt dih mlan 12, sĕ mlan anei, mlan 1 ăt dôk êăt mơh anei. Dih, ñu huĭ djŏ. Ñu rah mlan 1 anei, ñu huĭ djŏ mlan 2 anei mdiê, ñu tlâo mlan anei, ñu huĭ djŏ angĭn. Ñu brei djŏ angĭn ôh, ñu djŏ mlan 3 ñu wiă êdei mdiê lăk hlê hlơr anăn. Ñu tính toán jih leh rei ti snăn. Dôk ƀuôn sang rei wĕ, rei thâo mơh snăn dah rei ba mdiê pă mlan, jing dah rei mă čang kơ êa huĭ êa jih snăn. Gơ̆ drei rah mdiê gơ̆ djŏ thời điểm, djŏ thời gian ôh, rơpiam djŏ hŏng dŏ anăn ôh anăn gơ̆ msiam ôh mdiê. Kơ čar jăt lĕ ƀiă anei, snei, amiêt anei dôk djă êdeh kai anei. Kâo hruê anei đru ñu mơh. Đru bi ƀiă snăn yơh jing. Snăn hŏ, kâo blŭ ƀiă tŭm anăn hŏ, mni lač jăk lu kơ anak ƀuôn sang Dega drei, klei hdĭp drei snei, ya dah. Êlah čĭm čap lum ai, čĭm čap prăp ñê anei. Trô, trô wĕč čĭm ƀơ̆ng kan, čĭm ƀơ̆ng anei dih anăn. Snăn hŏ, kâo mni lač jăk lu.